Phua ꞌla vải ꞌmía ꞌla phun ꞌnớ. ꞌVan tốt ꞌnị ꞌmứng ꞌcọ tốt ók pệt ók pệt đảy ꞌquá. ꞌQuá ꞌvan tốt. ꞌVan tốt ꞌnưng ꞌvan tốt ꞌmắn. Mới tảo ꞌhụt ꞌngói ꞌcuốn kiẻo ꞌlẹo ꞌcứ pí păn pay pí păn ꞌmá ꞌcọ pệt. Pệt au ꞌén ꞌquá. ꞌVan tốt ꞌnưng ꞌvan tốt ꞌmắn. Khay chảu ꞌtố ꞌnéo ꞌmí ꞌcốn đảy sau đảy tốt ꞌtẹ ăn sau ꞌcọ. Chảu ꞌtố ꞌnéo ꞌchí ăn ꞌmí ꞌcốn đảy tốt ăn sau ꞌcọ ꞌchí ăn ꞌnụ ꞌchí đắc ngắm dú ꞌnọ. Dáo ꞌtuôn ꞌmá ꞌnhắng ꞌchí điêu ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌCọ nháư ꞌcọ ké ꞌcọ ón ꞌnớ. Cảu păn song săn pú. Hả? Bón rồi đi. Hiến siếp chúng hẳn kỉ hó đấy kìa, ăn có nó. Cảu păn cà phê ꞌpi ꞌnọng ới, tứp tứp nhà, pắt ꞌquá pá ꞌquá pú thôi nè. Vải ở đây ꞌquá ꞌnhắng hiến kéng kéng ꞌsịn ꞌnọi ꞌnị nè. Ăn có ón ꞌmắn ꞌnớ phun ꞌnọ. Có ón ꞌnặn săng ꞌlú ꞌnớ ꞌnớ phun ꞌnọ ăn bái máư. Í đó có đảy ꞌpi thứ song hay ꞌpi ꞌnị ꞌchí đảy pít ꞌtoi đảy. Nưa ăn ꞌcọ có ón pú ꞌpi ꞌnị ăn sam păn. Pú nưa ăn, ꞌquá pá mết ꞌpi ꞌnọng ới. Ái Phương Anh ꞌcọ ꞌnhắng ta ꞌmen ái ꞌpi pả ꞌpi ꞌlung ꞌnhắng bứa cá ꞌcọ. ꞌPi nả ꞌmắn ꞌcọ ꞌchí đảy pít ꞌtoi đảy ái Phương Anh ꞌcọ ꞌnọ. ꞌMắn ꞌnị hên cá phả ꞌmía, ꞌmắn ꞌdệt cà phê ók bụp bụp ꞌlới ꞌmá. Báu piến ỉn ꞌchu ỉn sáo, báu pay ꞌchoi ꞌván ꞌchoi ꞌve lai, pay ꞌmắn ꞌván số ꞌnớ ái Phương Anh ꞌnớ. ꞌMí ꞌviạk đảy ꞌdệt ꞌviạk ꞌhướn hơng ꞌmá ꞌnán ꞌnhắng pay. Pay ꞌlới ꞌcọ ꞌchí đảy phải đảy ꞌngớn hăng đám bri ꞌnhắng. Mết ꞌngớn thông pay ꞌmá ꞌló. ꞌVa pay đảy ók phải ók ꞌngớn ꞌhịn ꞌtẹ ꞌcọ ꞌchí pay đơng đơng ꞌpí ꞌnọng ꞌnớ ꞌnọ. Mết ꞌtẹ ꞌquá ꞌkhạy ꞌnặm đa. Mết ꞌtẹ ꞌva. Chảu ꞌmá a. Ái pay ꞌvẹ ꞌmắn ꞌnớ. Hả? Cái sao đít ꞌnhắng ꞌva ꞌvẹ đảy đế. Khăn ꞌcọ ꞌchí điêu ꞌquá bó ꞌnặn ꞌnớ. Báu pó a. ꞌMá thiếu ꞌto ꞌván ꞌmí ꞌpu ꞌnớ, au pá khửn ꞌmá, ꞌmá phun có ké, ꞌcoi phun tén đau ꞌmí ꞌván ꞌmá. ꞌMí ꞌpu ꞌcoi phun ꞌmí ꞌnớ. Hé thơng ꞌchu ꞌpi đa, ái đa ꞌnhắng đảy bớng cuông. ꞌNhá điên ꞌnị ꞌchu hák ta, ꞌvái tô khôm chaư ái ꞌnặn ꞌnọ. Hả? Khả ꞌmắn điêu ꞌcọ ꞌnị, pay ꞌcọ đảy ꞌcọ ꞌnớ. ꞌPi é thơng em, ꞌpi ái báu tô ꞌnọ đon, ꞌnéo đon ꞌnhá ꞌnhá ꞌpi báu kể. Phải ꞌhụ đa ꞌluống ꞌmặc song, ꞌháu ꞌcọ ꞌnớ ꞌvái pút chaư, dú ꞌnớ cuông say, ꞌtẹ ꞌpí báu đảy khén điêu ꞌtan. ꞌLa ꞌtố ꞌnọng ꞌnhắng pên ngắm đảy, ꞌluống ꞌnặn ꞌnê, ꞌchu ái ꞌnê ꞌnọ. ꞌMá ꞌchư đaư ái ꞌmứng đảy khé ꞌtố ꞌnhắng, ꞌnhắng hơi chaư ꞌmá ꞌnặn ꞌnê, ꞌchư ái đảy ꞌtố cắp ꞌnhắng, ꞌpi ꞌmứng ꞌnhắng hơi chaư ꞌmá. ꞌPi ꞌmứng ꞌchí tha đa, pên ꞌháng đa khốp ú ꞌnón song, ꞌtẹ đa báu ꞌchu đa, ꞌnọ ái á chaư điêu, ꞌnọ hák. ꞌVa báu pó ái pẻo ꞌmá ꞌnớ. ꞌVa báu pó ꞌnớ. Ui ôi, ꞌnhính ꞌa ꞌnhới ꞌpi hák ꞌchu. Lo ꞌchí đảy ꞌhọt 3 ꞌpi pay, ꞌmá ꞌlạ ꞌquá ꞌchu ái, ꞌpi ꞌmứng ꞌpéng ꞌmứng ꞌcọ ꞌchí đảy ꞌhọt hốc pay khảu. ꞌTẹ ꞌlạ ꞌquá khái ꞌnị ꞌpi cắp ꞌlạ, ꞌmính ꞌchu ꞌlạ hák háng ꞌcốn đảy ꞌlạ ꞌbuôn ꞌlạ ꞌquá, ꞌchu ái ꞌquá. Pên té then đa, nén khát song, dú ꞌcốn song bưa. ꞌNé ꞌpi cắp lả, ꞌminh ꞌchu đaư đảy pay ꞌhuôm ꞌtáng pék chiêm, sứt đaư ꞌquá ꞌchu ải ꞌnớ ꞌnọ. Đảy ꞌnghín tiếng tăm dú ꞌnớ cuông đảy, ꞌnê đảy ꞌnghín pák tản. Soi đảy ꞌtáng ꞌkêng Bluetooth video, ꞌnặn ꞌnặn ꞌnhính ꞌnhính ơi, ꞌcốn ꞌchái ꞌcọ, ꞌtếng đin ꞌnhắng ế ꞌsịn ꞌquá ꞌchu đa, ꞌnọ ải ꞌnớ ꞌnọ. ꞌVa ꞌlứa ꞌchu ꞌlẹo ꞌnọng đa, ꞌmứng đa ꞌnhắng ꞌcoi đưa au phơ tắm ꞌpứng chaư, ꞌmứng ꞌnẹ ꞌnớ, ꞌva ꞌlứa ꞌcốn ꞌchí pên phua. Kéng ꞌmía ꞌnọng ꞌpéng ải ꞌmứng, ꞌnhắng ꞌcoi pák ꞌquám bản, tó ꞌnhé tưới tó, ꞌnẹ ꞌnớ, ꞌchớ hảư phơ ꞌhụ, ꞌnớ pay tua phén ꞌmướng Nam ꞌháu ꞌnớ ꞌnọ. ꞌPo ꞌquá Út ơi. Út, ꞌpo ꞌquá. Ải pẻo ꞌmá ꞌnớ. Hả? Ải pẻo ꞌmá ꞌnớ. ꞌMứng pên tắc kháng, pên tắc ỉn ꞌchu ꞌchư ꞌcum ꞌmắn ꞌnị ꞌlẹo ꞌnớ. Báu pay ꞌquá. ꞌHịt ꞌcốn ꞌdệt ꞌmắn đi ꞌlẹo ꞌcốn ꞌnớ. Hả, ꞌmía ꞌháu ꞌló chung tó căn téng ꞌkhớng đỏ dượn ꞌtẹ ố phở. Tốc thói ưởi kéng ꞌnọng đa ꞌmướng ꞌTan Nhẳn ꞌháu ꞌnớ ꞌchu ải ꞌnớ ꞌnọ. ꞌVái ꞌháu khó khăn ꞌtẹ ố ꞌnọng đa, ꞌnọ ải a, ꞌháu ꞌcọ báu ꞌmưa ꞌpứng phung ꞌva ꞌtẹ ố, hák ꞌva đuổi song ꞌháu ꞌtoi ꞌnhắng quyết tâm ꞌsớ căn, ꞌlẹo ꞌchí téng ꞌhướn pay nả. ꞌTẹ ꞌnê ꞌpi ꞌva hảư, phả ꞌhụ. Nả ꞌpá khết ꞌquám tăn ꞌháu ꞌnớ ꞌnọ. ꞌLuống siêng ꞌchu bók ꞌvén ꞌváng pay pék ải phóng dú lai chảu, phá ꞌmá ꞌchoi cuông đảy, hảư ải ꞌnặn ꞌnị ꞌnhắng đảy níu tản. Lỏ ꞌtố ꞌtiến ꞌtáng mép sa gơ đang đun ꞌmá ꞌnhắng ꞌmí ải cuông pay tam pay quén ꞌnhính lai căm ꞌmá ꞌnị. ꞌNhắng ꞌmí báu ꞌchái cuông ꞌmá, báu ꞌchái cuông pay ꞌmá. Báu ꞌvuốn ꞌquá pay ꞌquá ꞌvẹ ꞌcứn ꞌmá ꞌhướn ꞌnớ ꞌhịn ꞌmá, báu ꞌvuốn căn ꞌnớ. Báu ꞌvuốn ꞌcọ báu ꞌngai đaư ꞌva ꞌnớ. Hák ꞌchu ꞌtọn ꞌnhắng đảy hák ꞌchoi sai, đốm ꞌnặn ꞌnê, siêng căn ꞌnớ siêng ꞌpộ ꞌvái ꞌvặn nghê, ꞌchí níu tản pên ꞌchu ꞌpộ pay khắp bản hua ꞌTáy Lăm. Phua ꞌmía ꞌdian ꞌpứng căn pay nả, héng ꞌnhắng ꞌchom séng sảng. Nả ꞌchạu ꞌmắn ꞌpứng pun đán ꞌtẹ ố, hák ꞌva pay lai phường ế ꞌcốn lai căm. Đảy pay ꞌchọp ꞌchọ ꞌmía ꞌnạu héng ꞌtáng cay, ꞌmẹ ꞌpá đón khảu kéng tắm khả pảu. Ải ꞌbuốn đaư ꞌmắn ꞌcọ ꞌnhắng báng ꞌhướn pay 2 pi, ꞌhọt pi thứ sam ꞌnhắng ꞌcứn táo quê ꞌlính ꞌmá cay dảo. ꞌKhạy ꞌnị ải ꞌbuốn báng pay đaư ꞌnhắng ꞌmá ꞌhọt ải cuông ꞌcum ꞌmá ứn ꞌva. ꞌPi ꞌnọng ới, ꞌnớ. Pay khắp đảy ꞌva pên ꞌcốn ꞌmá ꞌcốn. ꞌKhạy báng sia thôi ꞌcọ ꞌdệt ꞌhạy ꞌdệt ꞌná thôi ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ới. Pay ꞌdệt ꞌhạy ꞌdệt ꞌná ꞌchoi đu ꞌchoi ꞌmía thôi ꞌpi ꞌnọng ới ꞌnớ. Cuông báu ꞌvuốn ꞌnị ꞌcọ hák ꞌva pên ꞌcốn ꞌnị ꞌcọ phóng ꞌva ꞌkhạy ꞌchớ báu ꞌvuốn ꞌnớ ꞌkhạy khảu ꞌmứa báu cuông ꞌhịn ꞌmá ꞌva. ꞌNớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌhạy tứp lai ꞌchá ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, chốt video ꞌhịn ꞌnớ.